Na lö hadöni fuli bekoma ba lö hadöni. Wa tulö ita ma khöda. Ah, niha da'a. Eh, niha khöda ndra'ugö, bro? Ya, iya. Hebat. Uwalinga niha ndra'ugö. Ya'o, mado Zalukhu. Ya'odo mado Bu'ulölö, moroi ba Niha Raya ndra'odo, bro. Ah, mega so ba da'a ba? Ah, na ndra'odo awena tölu waŵa. Ina tölu waŵa ya. Hadia halöŵö ba da'a ba? Lö kawa, si dadao manö ndra'odo u'alu-alui halöŵö. Na so halöŵö da wibe khöda, marase ndra'odo are. Ba kos lö manö si manga. Tenang ndra'ugö, na halöŵö so awa. Na halöŵö, hadia so masio. Ah, ya bisa nasa-nasa figa, ya penting tola manga. Masih möi manajer lo. Manajer? Eh? Hadia tamat sama, Oba? Awena tamatan di SMA ndra'odo are me. Lö apa-apania. Na itörö tangagu, tenang ndra'ugö. Bahwa da, bahwa ada, woi, manajer ba perusahaan. Mau pegang perusahaan, ba da'a sa ba Jakarta Selatan. Hadia manö ni'ohe da'a ina lö laterima ita ba lö. Hadia u'ohe tanö bö'ö sime sura, sime tanö bö'önia laburu, awena ke mura odo ba. Tapi ni na hadia deh bisa cara melamar. Na fagi ndra'ugö ge mulu siga-siga, hauga fagi ndra'ugö sai ba Jakarta? Na ya'o ba Jakarta da'a. Mau fele bro fake, apa tu lawa. Pasti oya ono alawe tu. Ono alawe, böi sofu na ono alawe lo balanga. Na ono alawe, tola usöndra pas mau ke dalima. Ih, bisa, bro. Ama hadir pagi-pagi, pagi-pagi pun di sira mau ba doyo nabi ya. Böi sofu na da'a lo balanga. No apa no ko pegu ba kada si lö sö. Jadi pagi-pagi vokasi ki bati. So mai fu ba lö dei, na masih halö ba lö apa-apania boleh na. Ah, ini fak. So, hadia wa cara da ba mau kritik da, hauga dia ya. Hadia mamake kefe ba? Aduh, ndra'ugö, ila sene si dagu. So na omasi ndra'ugö, si taru-tarunia ba. Ai muali-ali tö khö we, bro, muali-ali. Ai, awai na fakhitö khö nono alawe khö ba. Ba hau tu khö ba. Ndra'ugö ba ana. Nama itu ba modal ba. Tahu. Lö nirugigu ba wadru mall andrö. Ba ya kan malah bela rau kenal. Hati mani ni pake-pake mah. Dengan dalil pake-pake we. So ina nomor satunya, omasi ndra'ugö. Omasi ai ye. Hah? Ba muka mo gini. Roma ya. Roma gagu ya. Roma tu mai. Bali baga-baga ragu tu. Ah, iya. Gimana bang Roma ya? Oke. Di ami dulu bang Gufil di gua fani ragu tu. Ragu tu kibur abinau. Urugi da oya manisi. Hadia manö ya. Yoro namö da kuna lö da kuna sama fana la ba. Bon so la la so fana fana lö wila, apalagi ni nono ala. Ila apa-apa, alam bang. Rau bang. Hadia si nangea minta bantu ndra'ugö khögu. Selagi tola ubantu, mau bantu. Isu dalam arti mana gitu. Makasih ndra'ugö. Ila. Tadi di mana halo ini ya kuntiso. Simane da, tersedia ke mana zura lamaran simane ogu mege no. Ah, halöŵö ni sokumu ba. Senang ndra'ugö selama na halöŵö andre. Ai, au hadia sai boleh. Halöŵö ba, gampang na halöŵö. Tapi, tenga ha fameme lamaran manö. Jadi, sebenarnya, orang lah mengerti dia, udah saya. Udah saya. Hah? Nanti wila tema ndra'odo, wila saya. Bulan na ya'ita bro nya si sehi tapi. Börö na asala wila tema ndra'odo. Fa'u gabö na. Aba, iya, wara. Iya. Ah. Le. Iya. Masalahnya itu, Pak. Masalahnya tahu. Iya. Termasuk ke ndra'ugö, wara masuk. Masih itu na mahemolu na itu. Mahemolu. Marase ndra'ugö. Lau. Eh, sabato. Au fu jawa kefe mena ihali. Kefe, Pak. Ya. 5.000. Yo, ATM sahat ba da'a bana. Jadi ATM ba da'a lö di kefe. Ya, ba da. Ah, lö la apa la ba. Lö kefe. La le moi sabon ke ba ATM da mina. Eh, bulu fakau manö. Lö salahnya le, na ene bale. Ada salah, namanya maka cepat sabar. Ayo, mengerti saya lo gua tahu sih betul. Ba, ada yang cepat mau jawab. Börö ada omuso dödö kubur me. Ya, ya. Ya, ma niha khöda bale ya'ita. Ma niha khöda. Ya, ya. Eh, da, danö böare, falukha ra, aduh, suama marase ndra'odo. Ah, na suama. Ini saya kudu-kudu. Aduh, marase saya. Oh, ni chief na kofi-kofi, bro, la, wohe lamaran mahemolu, bro. Lau, lau, lau. He dadi di PT-mu, wa, bati. Eh, di PT-nia, dania PT maju mundur. Oke lah, boleh.